Mene kito sabi-sabi anak laki adik kakak senino kandung gereno. Senino bagiku lot ngim anak laki atau lot dak anak laki yang seayah seibu. Jadi dikatokan senino kandung. Idi apak, apak tu adik kakak, lot anak no anak laki kano. Yang wak tu ni atau apun tu atau ngah tu kan yang anak laki. Ngan kito, jadi kito di gereno senempung, kena gereno. Iyo mo, senino senempung. Mene ino be kan senino sekalian, senino kandung, mene ino senino senempung. Arti senino, senino kandung satu ayah. Senino senempung satu kakek. Senino secucu satu nek nyang. Bang bahasa Aceh. Mene bantu sebuah ucu. Di mene nggo sebuah unyang di gereno mene bantu nggo senino semasu-masu, te cerok kak di. Arti sengam idi dapot yang dapot kito sebut. Mene saudara seayah seibu di gereno senino kandung. Saudara satu kakek di gereno senempung. Mene saudara satu nek nyang di secucu gereno, senempung secucu. Berarti mene cerok kak senempung secucu aku ngan sepolan di, berarti muan no senino di. Mene kato-kato aku senempung sekalian ngan sepolan di, berarti apak no senino. Mene apak tu sesabi anak laki, sedaro anak laki, kemudian ino pilo anak no, ino pilo anak no, ino gereno senempung sekalian. Senempung sekalian berarti sewali. Mene mak tu adik kakak suang, mak tu adik kakak sabi anak beru. Anak no, anak ni sentuo dengan anak yang sado kak nari no, digerekan mene iyo sesabi anak laki, senino sepemeri. Berarti mene cerok kak senino sepemeri, idi mak no adik kakak. Senino no sewali, idi apak no adik kakak di. Tergantung kepado senino no, senino sekalian, mene senino sekalian, berarti iyo sebuah mak. Oh, senino senempung sekalian, berarti apak no adik kakak. Kato nanti, oh, senempung secucu, berarti muan no adik kakak. Begidi kiro-kiro.